нафсалъ зулму гьабугейилан, мунагьал гьариялдалъун абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас амру гьабураб Къуръаналда. Хадубги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьеб рагъ хӀарамал моцӀаз вичӀунаго, дуца кӀал кквейила, яни рагъ хӀарамал моцӀаз биччайила, кӀал кквейила, биччай, цо ккун цо биччан, гьадин адаб гьабейила ва кколила малъараб буго. Гьанже жибго гьаб Ражаб моцӀ, яни лъида, гьанжа жаниб бугеб бищун кӀудияб щваб бахъин буго Ражаб моцӀалъ жаниб, гьаб Ражаб моцӀалъул 27 абилеб сордоялъ Аллагьас нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, мигӀражалде вачана гьоболлъухъ. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ Къуръаналда жаниб тӀубараб сурат буго, Суратул Исраилаги абун, цинги къаси Маккаялдаса Байтул-Мукъаддасалдеги, цинги доваса Аллагьас зодовеги вачун, цогидал умматазе кьечӀеб, цогидал аварагзабазеги кьечӀеб кӀудияб нигӀмат гьоболлъухъе ахӀун, аварагасеги, аварагасул умматалъеги, гӀалайгьиссалату вассалам, сайгъат гьабуна гьаб къоялда жаниб балеб щуябго как. Гьанже гьелъул гьесда, иншааллагь, нужеда имамас бицина. МигӀражалъул 27 абилеб сордоялъ нилъер гӀадат буго, кидаго 27 абилеб сордоялъ жамагӀатго мажгиталде жанире лъун, гьеб мигӀражалъул бицун гьелъул цӀалулеб, цинги гьеб кинаб къагӀидаялъ букӀараб гьелъулани, цинги гьеб 50 как тӀалъун букӀараб. Асабосе бигьалъи гьарун, бигьалъи гьарун, ахиралда Аллагьас нилъер МухӀаммадил хӀурматалъе гӀоло нилъер умматалъе щуго как гьабураб парз, щуябго какалда жаниб, гьеб 50 какалъул хиралъи ажруги бугеб. Цинги цогидал аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам, гьезие цониги умматалъе букӀинчӀеб гьаб нилъее гӀадин къоялда жаниб щуго гьарун как бай парзлъун, цинги цо аварагасе рогьалил как, цоясе къади, цоясул бакъани, цоясул маркӀачӀул цо бугеб букӀараб, нилъер аварагасеги умматалъеги сайгъат гьабуна гьаб щуябго как, тӀолго аварагаз гьабураб гӀадинаб гӀибадаталъул гӀахьаллъи нилъер умматалъе букӀине. Хадубги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мигӀражалде идал, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, батӀи-батӀияб къагӀидаялда Аллагьасе даимго гӀибадаталда чӀарал малаикзаби рихьана, цинги цоял эхетун Аллагьасе гӀибадаталда чӀарал, цоял рукугӀалда, цоял къиямалда, цоял суждаялда гьадин рихьараб мехалъ, гьезда авараг хӀайранлъун гӀажаиблъи гьабидал, Аллагьас гьел малаикзабазул бугеб гӀибадаталъул жиги щвезе букӀинеги, нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги, гьесул умматалъеги какида жаниб гьеб киналниги малаикзабазул гӀибадатал гӀахьал гьаруна. Гьанже гьаб нилъер умматалъе, аварагасул умматалъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул умматалъе Аллагьас кьураб хиралъиялдаса ккола, аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ТӀадегӀанав Аллагьас халкъ бижидалде азарго соналъ цебе хъванила цо тӀехь алжаналъул гъотӀол тӀамахалда. Цинги гьеб тӀехь лъунила гӀаршалда тӀад, хадуб ахӀанила: «Ва, МухӀаммадил уммат, хӀакълъунго дир рахӀмат нужее ццималдаса цебе ккараб буго, ай, дир гурхӀел цебе ккараб бугилан нужее ццималдаса». Нужее кьолила, нужеца гьардего, нужее дица нигӀматал кьолила. Нужер мунагьалги чуранила, цинги нужеца мунагьал чуризе тӀалаб гьабилалдего, дица нужер мунагьалги чурулила. Нужеда гьоркьосан, ай, МухӀаммадил умматалъул щив чи вугониги, дунгун данчӀван, ай, Аллагьгун данчӀван, рухӀ бахъиялда аскӀоб, цинги жиндица нугӀлъи гьабулаго, Аллагь цо вукӀиналъе, Аллагь гурого жиндие лагълъиялъе мустахӀикъав магӀбуд гьечӀолъиялъе нугӀлъиги гьабулаго, нугӀ чӀарав чи гьеб гӀитикъадалда, гьаб бекьечӀиялда рухӀ босарав чи, дица жиндир алжаналде лъугьине гьавулила. Аллагьас Муса аварагасухъаги къотӀи босун бугила, цинги жинде жив вихьичӀониги руго аварагас. Жив вихьичӀониги жиндиде иман лъезе Аллагьас Муса аварагасухъа къотӀи босун бугила. Гьеб Муса аварагасегицин къотӀи босун Муса аварагас Аллагьасда гьарана, цинги жив МухӀаммадил умматалъа гьавейилан. Гьеле гьеб хиралъи кьурал уммат руго нилъ, гьаричӀониги Аллагьас гурхӀел цӀоб рещтӀунев, мунагьал чуризе тӀалаб гьабилалдего Аллагьас мунагьал чурулев, гьединго Муса, цинги гьеб Аллагьги цо гьавулаго, аварагги ритӀухъ гьавулаго рухӀ босарав чи, ай, калимату шагьадат, шагьадаталъул калимаялда рухӀ босарав чи, гьеб гӀитикъадалда рухӀ босарав чи, жиндица алжаналде лъугьинавулилан Аллагьас къотӀи. Гьелъие гьарун буго нилъеца какил азкаразда букӀунарищха: «Аллагьумма жгӀал ахира каламина ла илагьа иллаллагь». Аллагь, БетӀергьан, дуца нижер ахирисеб калам, дуниялалъул рокъолъ жаниб, ла илагьа иллаллагь абураб калима ккезе бегьабураб жо гьари. Гьелъие гьарун буго. Цинги Муса авараг, гӀалайгьиссалам, зобал нухасан унаго, Аллагьасул рахъалдасан «Ва Муса» абураб ахӀи бараб мехалъ, цинги Муса рахъ-рахъалде вуссанила кваранидеса квегӀиде вуссун, щивниги чи вихьичӀеб мехалъ, вихьичӀила гьесда. КӀиабизеги ахӀараб мехалъ, цебего гӀадин «Ва Муса» абун ахӀи бараб мехалъ, кваранидеса квегӀиде вуссун чи вихьичӀеб мехалъ, виххун, хӀинкъун, цинги лъугьанила Муса авараг, сородизе лъугьанила. Лъабабизеги Аллагьас ахӀана: «Ле, ГӀимранил вас Мусайин, хӀакълъун дун вугин БетӀергьан Аллагь, дун гурого тӀокӀав магӀбудги гьечӀев Аллагь вугин». Цинги гьеб мехалъ Муса аварагас абулеб буго Аллагьасда: «Лаббайка, я Рабб, дун, дуца абураб ахӀиялъе жаваб кьезе духъ гӀенеккун вуго, Аллагь, дуе мутӀигӀ вуго, хӀадур вугилаги», – абун, Муса авараг суждаялда кканила. Гьанже БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: «Ле, ГӀимранил вас Мусайила, дуца бетӀер тӀаде борхейила суждаялдаса». Цинги Мусаца суждаялдаса бетӀер тӀаде борхараб мехалъ, Аллагьас Мусаде абулеб буго: «Ле, ГӀимранил вас Мусайила, Дуе бокьун батананила, дир гуреб рагӀад гьечӀеб къоялъ, ай Аллагьасул гурого рагӀад гьечӀеб къиямасеб къоялъ, жиндир рагӀадулъ, гӀаршалъул рагӀадулъ мун ккезе, мун вукӀайила бесдалазе, ятимзабазе гурхӀулев эмен гӀадин вукӀайила мун. Гьединго мун вукӀайила бетӀергьанчи гьечӀеб къоролай, рос хун хутӀараб къоролалъе гурхӀулев рос, гъолъие хӀажатал тӀуралев рос гӀадин вукӀайила, ай гьедин гьезие, мискинал, бесдалазеги, цинги язихъал къоролазеги кумек гьавулелъун вукӀайила мун. Ле Мусайила, мун гурхӀайила гӀадамазда, дудаги Аллагь гурхӀила, ай дуца гӀадамаздехун кинаб гурхӀел, жувагъ вай гьабунаниги, гьединаблъун бугеб жувагъ вайги гурхӀелги жиндир рахъалдаса дуе букӀине бугила. Щив чи вугониги, живгун дандчӀван, ай холеб мехалъ дунгун дандчӀван, абиго Аллагьас. Цинги дица МухӀаммадиде инкар кколарелъун, МухӀаммад авараг витӀухъ гьавулелъун, дица гьев чи лъугьине гьавизе вугила, жужахӀалде лъугьине гьавизе гьечӀила. Ай гьанже щив чи вугониги МухӀаммадиде инкар кколарелъун хун, дица жужахӀалде лъугьине гьавизе гьечӀила. Ва амма щив чи вугониги МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀухъ гьавуларелъун, жинца гьев лъугьине гьавизе вугила жужахӀалъуве, Мусаги Ибрагьимги вукӀанигицин. Муса авараг вуго Аллагьас Калимуллагь, Аллагьасул кӀалъалев абун тӀаса вищарав, жив вуго кӀалъалевлъун тӀаса вищарав авараг. Ибрагьим авараг вугоха Халилуллагь, Аллагьасул гьудул абун цӀар тарав Аллагьас Къуръаналда. Ай жиндир тӀаса вищарав аварагзаби, Муса, мунги Ибрагьимги вукӀанигицин, гьев МухӀаммад авараг витӀухъ гьавуларелъун, гьесда божуларелъун хварав чи, жиндица гьев жужахӀалде лъугьине гьавизе вугила. Гьединго Муса аварагас абулеб буго, гьагъадин Аллагьас абураб мехалъ: я БетӀергьан Аллагьила, гьев МухӀаммад щив чийила кколев? Гьедин дуца хира гьавурав, жинде иман лъечӀев чи жужахӀалде лъугьинавулин абун, гьавизе вугилан абун дуца гьедин къотӀи гьабун жинда лъазабулев гьев МухӀаммад щив чийила кколев? Цинги БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: ле Мусайила, дир хиралъиялъги тӀадегӀанлъиялъги, дица вижичӀила гьесдасаги жиндие хирав чи, дица гьесул цӀарги хъвайила жиндирго цӀаралда цадахъ гӀаршалда гъоркь зобалги ракьалги бижилалде цебе азарго соналъ цебе. Хадубги авал Аллагь гьедулев вуго жиндир тӀадегӀанлъиялъги кӀодолъиялъгийила, дица гӀаламалъе алжанги хӀарам гьабунила, тӀолго Аллагьас бижаржиялъе алжан хӀарам гьабунила, МухӀаммадги гьесул умматги алжаналде лъугьиналде, яни лъугьине алжан хӀарам гьабулеб лъугьила гӀаламалъе. Ай тӀоцебе алжаналъе МухӀаммадги гьев, гьесул умматги лъугьиналде лъугьила абун. Цинги Мусаца абулеб буго, гьанжеги МухӀаммадил умматго щибил абидал, гъос абулеб буго, гьеб уммат бугила кидаго дие жидеца реццги гьабулел, алхӀамдулиллагь абун Аллагьасе реццги гьабулел кидаго. Цинги къад кӀалалде кколел, къаси сардилъ рахъун, как-кӀалги жодое балел, гӀибадатги гьабулел, дагьаб бугониги жодор гӀибадат-гӀамалги жинца къабул гьабулел. Ла илагьа иллаллагь абураб калимаялдалъун дица жал алжаналъуреги лъугьине гьабилел. Ай гьеб ла илагьа иллаллагь абураб калима абулаго хварав чи дица алжаналъуреги лъугьине гьабилев уммат вугилан гьел, абулеб буго Аллагьас Мусаде. Цинги Мусаца абулеб буго Аллагьасда: я БетӀергьан Аллагьила, жив гьавейила гьеб умматалъул, гьеб дуца бицунеб умматалъул авараглъун жив гьавейила, гьабулеб буго цинги Мусаца Аллагьасда. Аллагьас абулеб буго: дозул авараг жидедаго гъорлъа вукӀине вугила. Гьеб умматалъул авараг жидеда гъорлъа, ай МухӀаммад вукӀине вугила, мун гурев вукӀине вугила, гьеб хадуб бахъине уммат вугила, гьезул авараг гьезда гъорлъа вукӀине вугила, ай МухӀаммадха. Цинги хадуб абулеб буго Мусаца, уммат, дозда гъорлъа вукӀине вугилан абураб мехалъ: я БетӀергьан Аллагьила, дун гьеб умматалдасагӀаги гьавейила, гьезул аварагккун рихьаниги, гьеб МухӀаммадил умматалдасагӀаги гьавейила жив. Цинги Аллагьас гьесда абулеб буго: дуда дол бихьуларила, гьеб МухӀаммадил уммат дуда бихьуларила, бищун ахиралда бачӀине бугеб уммат бугила гьебилан. Цинги дица мун гьезул авараггун данде гьавизе вугила алжаналда. Гьев умматги дуда бихьиларила, гьезул аварагги хасаб авараг вугила, дуда вахъине вугев. Ва амма жинца дуе хилаф кьелила, алжаналда гьев унани хилафунав. Гьединаб Муса аварагас цинги жиндир умматалдаса, жинда вахъизе жив гьавейилан абун гьарараб уммат бугони. Щай гьедин Мусаца гьарулев вугев? Дагьаб гьабунаниги гӀамалалъухъ Аллагьас аварагасул хӀурматалъе гӀоло кири цӀикӀкӀун кьолеб букӀун. Цинги гьев калимату тавхӀидалда хванани, гьев чиги алжаналде иневулев вукӀун. Цересел умматалде рукӀинчӀел гьел хилафлъаби, кӀодолъаби, тӀадегӀанлъаби кьун руго Аллагьас нилъер умматалде. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги гьединго яцалги, нилъее ккола тӀоцебе гьеб бусурбабазул ратиялъухъ шукру Аллагьасе гьабизе, Аллагьасе рецц гьабизе. Хадуб гьеб МухӀаммадил умматалъул ратиялъухъ шукру рецц Аллагьасе гьабизе. Гьанже хадубги шукру гьабизе ккола нилъеца, гӀорхъи гьечӀеб шукру буго, гьаб ахир заманаялда бижараллъун нилъ рукӀананиги, цинги гьеб Аллагьасдаги божулел, аварагасдаги божулел, гьел Аллагь аварагасул нух ккурал вализабаздаги гӀалимзабаздаги божун гьезда нахърилълъунеб умматлъун нилъ гьаруралъухъ Аллагьасе рецц буго. 1444 сон гьабун буго, 45 сон гьабун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьабуралдаса. Авараг ракьалдаса аралдаса 1435 сон гьабун буго. Гьеб мехалъги гьев аварагги рехсолел, аварагасде иманги лъолел, гьевги вокьулел умматлъун гьабиялъухъ гӀорхъи гьечӀеб шукру буго Аллагьасе. Гьаниб гьеб нигӀматалъе шукрулъун вукӀине кканани, нилъеца гьелъие шукру бугин абун кӀалалъ аби гуро гьелъие шукру. Гьелъие шукру буго нилъеца гьев Аллагьасги, гьев Аллагьасул Расуласги нилъеда бахъараб нух кквей. ТӀоцебе Аллагьасул рахъалдасан аварагас бицараб исламалъул щуябго рукнуялда гӀамал гьабулеллъун рукӀин. Гьанже гьеб исламалъул щуябго рукнуялъул тӀоцебесеб рукну шагьадат битӀиялъищха магӀна нилъан? Ай, Аллагьги ритӀухъави, Аллагьасул аварагги ритӀухъави. Гьелда хадуб бугоха исламалъул бищун кӀудияб рукнуйилан жинда абулеб, диналъул хӀубийилан жинда абулеб как. Гьеб какалъул кӀвар гьаби. Гьеб какил ургъел гьаби. Гьеб как къачӀай. Гьеб бай. Гьеле гьеб буго нилъее къваригӀараб. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда хӀакъалъ абураб, диналъул хӀуби бугин абун. Цинги жиб бараб чиясул дин эхетараб бугин, жиб чӀунтизабурав чиясул дин чӀунтараб бугин абун. Гьанже гьеб щуябго как баялъул бицунаго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бищун хирияб гӀамал гӀужил аввалалда бараб как бугилан. Гьеб гӀужил аввалалда как бай, диналъул вацалги яцалги, нилъее щола цинги кидал? ГӀужил аввалалда бараб как, какил хиралъи, какил гӀужалъул хиралъи, как баялъул как тӀаса ккеги гуреб, гьеб хиралъи щвезе кканани, какил гӀуж щун хадусала, щи гьоркьохъев чи какги чурун, цинги церерал ратибазулги ланказе суннат гьабулеб гӀадаб заман араб мехалъ, букӀуна гьелъул бищун хирияб гӀуж, фадилатул вакът, гӀужил аввалалда бугеб гӀуж. Гьеб жо щвезе кканани, чияс какил гӀуж щвараб мехалъ, сразу гьеб какалде гӀел-гӀел гьабизе ккола. Гьаниб мажгиталда барабги, аварагасул хӀадисалда рехсолухъе, 27 нухалъ хирияб буго живго цохӀо баралдасаги, цо хӀадисалда 25 нухалъ хирияб буго. Гьединго жамагӀаткун бараб къабул гьабиялде Аллагьасул рахъалъан цо рещтӀиналде ккун цӀикӀкӀараб буго. Щайгурелъул Сайфулла Къадияс, къаддасаллагьу сиррагьу, жиндир «Канзул МагӀариф» абулеб хъулухъ рехсолеб буго, жамагӀаткун бараб как къабуллъиялде цӀикӀкӀун хьул бугебила, щайгурелъул жамагӀаткун как балеб мехалъ, Аллагь балагьулила тӀоцебе имамасул рекӀелъе. Аварагасул хӀадисалда гьечӀищха, Аллагь нужер гӀамалазда загьиралдаги балагьулила, цинги нужер суратазда загьиралдаги балагьуларила, кинниги нужеца гьабулеб гӀамалалъухъги нужер ракӀалъухъги балагьулила Аллагьилан буго хӀадисалда аварагас рехсон. Цинги Аллагь балагьулила тӀоцебе имамлъи гьабун как балев имамасул рекӀелъе. Гьев имамасул как батани, ракӀги Аллагьасда бухьун батани, хӀузуралда балеб какги батани, камилаб какги батанани, гьесул хӀурматалъе гӀоло, гьесул какалъул хӀурматалъе гӀоло нахъа ругезулги жамагӀаталъул как къабул гьабулила Аллагьас. Гьанже гьев имамасул рекӀелъ Аллагьги ватичӀони, хӀузурги камилаб батичӀонани, Аллагь балагьулила нахъа бугеб жамагӀаталъул рекӀелъе, гьезда цохӀониги чиясул ракӀалда Аллагьги вукӀун хӀузуралда балеб как бугони, гьев чиясул какалъул хӀурматалъе гӀоло тӀолго гьезул как Аллагьас къабул гьабулила. Гьанже гьесул цониги чиясул камилго тӀубараб какил бухьаралдаса салам кьезегӀан Аллагь ракӀалда вугев камилаб как гьечӀонани, Аллагь балагьулила имамасулги жамагӀаталъулги киназулго рекӀелъе, цоясул как бухьиналъул Аллагьу акбар абулеб мехалъ Аллагь ракӀалда чӀей босун, цоясул алхӀам цӀалулеб мехалъ бугеб камиллъи, хӀузур босун, цоясул рукугӀалъул босун, цоясул сужудалъул босун, тӀолго жамагӀаталъул какул цо как гьадин халги гьабун, гьебги къабул гьабун, гьелъул хӀурматалъе гӀологи Аллагьас киназулго как къабул гьабулилан хъвалеб буго Сайфулла Къадияс, къаддасаллагьу сиррагьу. Гьединлъидал жамагӀат гьабун как байги, мажгиталде рачӀинги, нилъее гьеб жо буго гӀумруялда баракат лъураб жо. Дов СагӀид МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, муфти вукӀана, 98 соналъ чӀвана гъов МахӀачхъалалда. Гъосул эмен вуго Хас МухӀаммад абун, гӀемерал чагӀазда лъала гъов, МахӀачхъалалда центральный мажгиталда вукӀуна, 90 хадусунги барав, цинги кӀудияв чи вуго. Гьес, цинги нилъер киназулго гӀадат букӀуна, гьаб цо хӀалтӀи-пиша гьабулеб букӀуна, уже лъугӀизабизегӀанилан тола как нахъбахъунха, как нилъеца гьабухъе вугев вугьа гъов, дида тӀад зулму гьавуларев. Цинги гъосул гӀадат букӀун бугьа, гӀужда как баялда тӀаптӀи гьабулев чи вукӀиналъ, какил гӀуж щвараб мехалъ гъов жиндирго минаялда жанив къерх хӀарщ бокьуларо, жанив гьанжеги Салигьиялда босун буго, Тугатуркалде, гьединго гипсазде. Цинги гъов хӀарщ къед бахкулеб мехалъ, цинги какил гӀуж щвараб мехалъ багъараб хӀарщги гъоб батун, хъизанги гъовги хӀалтӀулеб мехалъ, гьав какбазе ун, нахъ вуссиналде хъизаналъ гъоб багъарун букӀана раствор, хӀарщ, доба къеде чӀван саламатаб бахкун батун буго дос. Штукатурить гьабун. Цинги жанив вачӀарасаго, гьадигӀанаб жинца штукатурить гьабунила бицараб мехалъ, как банищ гьикъун буго Хас МухӀаммадица чӀужуялда. БачӀила, цинги жеги гӀуж нахъа бугелъулила тун букӀанаян абураб мехалъ Хас МухӀаммадица къадатаса бичӀизабун буго доб хӀурматаб жо, какги бачӀого гьабураб хӀалтӀи къваригӀун гьечӀин жиндие миналда данидал. БичӀчӀи бугел гӀадамаз гъодин гьабулаха, мухӀканти гьабула, гъолда гъодин какалъул кӀвар гьабунани, баракатги букӀуна. Цинги аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебе чиясул хӀисаб гьабулебила къиямасеб къоялъ как бугила. Какил хӀисабалъе чи хвасарлъанани, цогидаб хӀисаб Аллагьас гъосие бигьа гьабулила. Цинги Аллагьас Къуръаналда аяталги гӀемерал рехсун буго гьелъулха. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб какалде кӀвар кьезе къваригӀун буго, нилъер имамзаби руго, мугӀалимзаби руго, гъоза аскӀор динлъун цӀаларал чагӀи руго, гьаб какалъ мухӀканти гьабизе къваригӀун буго цо. КӀиабизе, кӀиабизе дие абизе бокьараб жо буго, гьеб гьаризе как бецӀизе бугел чагӀаз какал рецӀизе ккеялъул хӀакъалъулъ. Нилъер къватӀир цере ккола, магӀишат яшавалда рукӀуна, гьединго чӀахӀиязул, цинги гӀолохъанаб заманаялъ гъоб цо как-кӀалай чӀеб диникъаб заманги букӀун, хутӀарал какал рукӀуна гӀемеразул. Гъол какал рецӀичӀого нилъее чара гьечӀо. Аллагьас мусулманчиясда как тӀадаб гьабун буго, балугъавги вугони, ай 15 сонат гьоркьоде вахарав вугони, гӀакълу бугевги вугони, чӀужугӀадан хӀайз-нифасалъса яцӀцӀадайги йигонани, гьагъав чиясда как тӀалъула. КигӀан захӀматаб положениялда унтиялде гъорккарав вугониги. Ай гӀакълу нахъе бугогӀан заман как тӀалъула. Вахъун чӀезе хӀал кӀолев чиясда вахъун чӀун, вахъун чӀезе хӀал кӀолей гьечӀони гӀодов чӀун, гӀодов чӀезе хӀал кӀолей гьечӀони кваранаб кивги гъоркье гьабун, къебалги гьенги гьабун вегун, гьодин кӀолей гьечӀони мекъаб кивги гъоркье гьабун, къебялде руссун керен гьабун вегун, гьединги кӀолей гьечӀони гъванщида вегун, кӀалалъ цӀализе цӀалун, хвеялъ ишара гьабун, гьодинги кӀолей гьечӀонани бералъ ишара гьабун, гьодин кӀолей гьечӀони ракӀалда какил арканал битӀахъизарунги, чиясда тӀаса кколаро. Гьедин гӀемерал чагӀазул рукӀунел унти руго, диналъул вацал, цо чиясде цо инсульт ккола, яхъунани цо захӀматаб унти ккола, яги реанимациялде ккола, яхъунани бусаде ккола, чияца кумек гьабун гурого, как базе кӀолареб хӀалалдаха. Нилъер унти-шунтиялъул иш Аллагьасукьидал бугеб. Гьанже гьагъаб мехалъ гъоб какалъул кӀвар гьабичӀого толеб буго нилъер цоцояз. ГӀемерисез, цоцояз гуребги. Вахъана мехалъ, сахлъана мехалъ баларищила абун. Гьагъаб мехалъ, диналъул вацалги яцалги, гъов чи как базе кӀоларевлъун вугонаниги, какичуризе, вагъаризе кӀолечӀого бусада вегун вуго. Мисалалде, инфаркт ккарав, инсульт ккарав чи вагъаризе толаро бусадаса. Яхъунани реанимациялъ вугев чи кив вагъарилев? Цинги гъолун бекӀалда ралел жалги рукӀун, вукӀун ккарав чи. Гьагъав чиясда какичуризабизе чи вугонани, какичуризабизе кумекалъ гьесда чуризабун, гьечӀонани, какичуризе гьечӀони гӀужил хӀурматалъе гӀоло абун, банги как, гьаб мецӀан как тӀаса кколаро чиясда. Гьединлъидал гьаб нилъеца базе бугеб, паризаяб бецӀизе бугеб какги, гӀузру гьечӀого борчӀараб как, гьеб нилъее бецӀизе нахъ бахъизе ихтияр кьоларо. Нахъ бахъизе ихтияр кьоларо бецӀизе. ГӀузру гьечӀого хутӀараб какги ккола, какил гӀузру ккола, чи цинги какил гӀуж щвелалде цеве кьижарав чи кьижун хутӀана. ГӀуж инегӀан. Гьеб буго гӀуждаса как нахъ бахъизе бугеб цо гӀузру. Яхъунани рекӀелъ тӀаде къокъ кӀочон тана. Гьанже рекӀелъ тӀаде къокъ кӀочон тана мехалъ, гьеб мехалъги тӀола, хутӀараб мехалъ, гьагъаб рекӀелъ тӀаде къокъ кӀочон теялъеги, цинги гӀуждаса инегӀан кьижун хутӀиялъеги гъолъеги буго шартӀ. Ай, мисалалде, сордо инегӀан хӀарамаб ишалда кьижун вукӀун, цо чиясул хӀажат тӀубалев яхъунани, хварав чи вукъулев яхъунани, унтараса цевеги чӀун вукӀун, къаси радал кьижун хутӀараб жо батӀияб бугоха. Яхъунани цо чи макьидаван тӀав чиги вукӀун, рокъов хутӀараб жо батӀияб буго. Цинги сордо башалъизегӀанги, цоги кьолазегӀанги, чарун кьолазегӀанги, цинги телефоналъ жанив вукӀун цо чи, радал рогьалил базе вахъине хутӀани, гьебги гӀузру гуро. Цинги хутӀараб мехалъ, чиясе гӀузру букӀунаро, гӀузру гьечӀого хутӀараб как, шак гьечӀого гъов чияс хехго бецӀизе ккола. Гъосие ихтияр кьоларо, Аллагьас жинда тӀад гьабураб паризаяб гӀамал гьабулеб мехалъ как балеб заманги, гьединго, цинги Аллагьас нилъее тӀад гьарун руго, нилъер рокъор ругел чӀужуги лъималги, нилъ ругеб бакӀалда рекъон нафакъа кьун хьихьизе. Гьезие кваназе, ретӀизе жо дарамат гьабулеб заманги, гьединго чара гьечӀого чиясул чӀаголъи букӀине ккани хӀажат бахъа кваназеги, кьижизеги гуша, гьеб хӀажаталде гьезул кьижулеб заманги, хутӀа-хутӀаращинаб заман, как бецӀиялде буссинабейин абулеб ккола. Гьединго кӀалазулги, цинги нилъеца гъоркь Рамазан моцӀалъ кӀал биччанани, я гӀузру букӀун биччай гъосул, яхъунани гӀузру гьечӀого биччай. Гьанже гъо бецӀизе тӀад кванилъа рес ккарасаб буго. Гьанже хадусеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гъос ресги букӀаго гьагъаб кӀал бецӀичӀонани, гъосда тӀаде бачӀуна, хадусеб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб мехалъ, гьагъаб кӀалги бецӀизе ккола гъос. Нахъ бахъиялъухъ, гӀалимца нахъ бахъиялъухъ, щибаб цо-цо къо рикӀкӀун, цо-цо муд, муд ккола 600 грамм чӀаго ролъалъул, гьеб кафараталъе бахъизеги тӀалъула. Мисалалъе, 10 сон ана ва цо кӀал бецӀичӀого гуриша, гьесги букӀанго. Гьосда 10 сон бан хадусал кӀал бецӀунани ва цо къоялъул кӀалги бецӀизе ккола, 10 мудги бахъизе ккола цо къоялъ. Гьанже тӀубараб Рамазан моцӀалъул кӀал армиялда рукӀун бихьана цо чияс гуриша. Гьанже хадуса Рамазан моцӀ бачӀиналде ресги букӀанго гъосго бецӀичӀунани. ЛъагӀаналде цо нухалъ 30 къоял кӀалги ккезе ккана, 30 мудги бахъизе ккана. 10 сон ана гъосго Рамазан моцӀалъул кӀал бецӀичӀого. 10 сон бараб мехалъ бецӀана гъосго. 30 къоял кӀалги ккуна, 300 мудги бахъизе ккана. Щибаб цо-цо къоялъе анцӀ-анцӀ бачӀинарищ гьатӀаде? Гьанже гьединлъидал гъол, нилъее гьав хасало заман муъминчиясул иххила абулеб. Тем более нилъер заработкаги гьабулеб хӀалтӀиги гьебги чӀезе тола нилъеца гьав хасалиги лъабго моцӀалъ. Гьал хириял моцӀалги рачӀун руго. Цинги Ражаб, ШагӀбан, бищун гӀемерал аварагас кӀала кколеб букӀараб кӀал ккезе кесараб моцӀал. Гьал моцӀазда жаниб къоги буго бищун гьитӀинаб. Бищун гьитӀинаб къоги буго. БагӀариги гьечӀо, хӀалтӀиги дагьаб букӀуна гьеб мехалъ нилъер ресги кӀала рецӀанани, гьаб Рамазан, Ражаб моцӀалъул кӀал ниятги цадахъ ккезабун, Ражаб моцӀалъул хӀурматги гьабун бецӀана гъосул, гьале гьеб кӀалги тӀаса ккола гъосул, Ражаб моцӀалъул кӀал ккураб кириги щола гъосие. Алжаналда жаниб цо гӀор бугила, Ражабила абулеб цӀар бугеб, Ражаб моцӀалъул кӀал ккурал чагӀазда гуро жидаса Аллагьас хӀалтӀизехъин кколареб. Гъоб, Ражаб моцӀалъул хиралъи ккезе, гьагъаб бецӀиялда тӀачӀи гьабизе къваригӀун нилъеца. Нилъеца гъол цо-цо чагӀаз рецӀизе, гӀемераб ругел гъол какал, гӀемераб ругел кӀалалиги абун, кида гъол рецӀун лъугӀинейилан абун хӀинкъун рецӀичӀого толел руго как кӀала, диналъул вацал. Гъол унго-унгояб тавбаги гьабун, лъугьанани гъол рецӀизе, Аллагьасде мугъчӀвайги гьабун, рецӀизеги бажарула гъол. РецӀизе бажаричӀого лъугӀиналде хванани, гӀалимзабаз абулеб буха, ккол бугила Аллагь тӀаса лъугьине хутӀаразаса. Унго-унго тавбаги гьабун рецӀизеги ккун рецӀулел руго, рецӀичӀого хутӀаразда Аллагь тӀаса лъугьине ккол бугила. Гьединлъидал Аллагьас тавфикъ гьабеги. Нилъеда тӀад лъураб диналъул хӀуби какалъул къварди гьабизе, хутӀаралги рецӀизе, кӀалалъул къвар гьабизе, Аллагь дур хӀулищина гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Батани суал кьезе ролаха. Цинги суалал кьунани, цинги жаваб щвела, суал кьурасеги букӀина кири. Жиндаго лъаларебги лъала, гъосул суал-сабаблъун цогидаздаги гӀелму щвела, цинги ункъо чиясе кири хъвалила Аллагьас. Суал кьунани, суал кьурасеги, жаваб кьурасеги, гӀенеккарасеги, суал-жавабги кьун, диналъул бицунеб мажлис бокьулев чиясеги, див гъур мажлис бечӀунани. Цинги диналда хурхараб суал гьаратани кьезе бегьулаха. Нилъеца, иншаллагь, бажарагӀан къайда, къадаралъ цо Рамазан моцӀ бачӀинегӀан ният буго, анкьа-анкьа вачӀун дарс гьабизе рес кканщинахъе, цо ракӀалда гьечӀеб жо тӀаде бачӀинани, гьединлъидал жакъа гьечӀунани хадубги жугьуна суалал, имамас жаваб кьезе кколел суалал бугони, хадур вуго жаваб кьезе. Жаваб кьезе, сразу жаваб кьезе лъалареб бугони, хадур бачӀинарищ жаваб, иншаллагь. Буги суал. Гьанже дугӀаги гьабун, берцин ГӀабдула, дугӀа бутӀа ккан. الفاتحة. الفاتحة.